एक मेडिकल वाला भी बेसुध हो गया है। हाँ, एक महिला पहुंच गई उसके मेडिकल पे। मेडिकल पे पहुंचने के बाद महिला बोल रही है कि म्हाने साड़ी के मैच में ऐसो मास्क निकाल ने दे दीजो। हाँ। क्या बताऊं भैया, क्या बताऊं, इस लॉकडाउन तो क्या लगा है, मतलब कुल मिला के गरीबों का अहित कर रहे हैं। हाँ, हर चीज में लूटपाट हो रही है। तुम मास्क ले लो, 15-15 का मास्क 30-30 रुपए में मिल रहे हैं। गोले वाले के वहाँ चले जाओ, अरे 600-600, 700-700 की बाटलां चढ़ी। देखो, देखो, देखो दादा, हैं, आई हमारे वहाँ तमारे बुखार है, सैनिटाइजर करियो नी करियो ने आगे तमारे बुखार है, तू आई थी वहीं आगे फैलाड़ दी तो गोलियां लिखा लिखी करी ने 500-600 रुपया को पर्चो कर दीधो ने जाओ तमारे। हाँ दादा, क्या जवाब दोगा? 6 महीना रुकी जाओ, 6 महीना में जवाब देणो पड़ेगा। करे सब किराना को सामान को भाव बढ़ी गयो, तेल को भाव बढ़ी गयो, हर चीज को भाव बढ़ी गयो। ने आले दईने मालम है के गांव में बीमारियां चाली री, लसण भी कम भाव में लेवा वाला आवी है। यो कम कम, यो 3-3 हजार, 4-4 हजार, असा में लूटी रहे, देखो। अरे ये लूटे क्या दादा, ये क्या मौका का फायदा उठा रहे हैं। अभी लॉकडाउन चल रहा है, इनको पता है कि पब्लिक कहाँ जानी चाहिए, इनको जरूरत पड़ेगी, है नी? हर चीज का भाव बढ़ा दिया इन्होंने, इनके मन मर्जी का भाव ले रहे हैं। अरे कणा कांई कांई भाव आई गयो दादा, तम रुकी जाओ दादा, टेंशन मत लीजो, ऊपर वालो सब निकालेगा, एको एक रुपयो निकालेगा भगवान का। जो हित को वेगा नी, वो नी निकालेगा, अहित को वेगा नी, तमाशो करने का टापरा नी बिके जाए तो म्हारो नाम नारायण नी। भगवान का, भगवान का। अभी ये गाना बहुत चल रिया है अभी, है? मुझे पीने का नहीं कोई शौक, तो आज मुझे ना रोक। कोण रोकी रे तमारे? तमारे काका ने रोकी है? हैं? अरे थोड़ा बैठो रे अपना। ये गाना वाना वाला नी, ठोपड़ा ठिकाणो कांई ज कोनी आना ने। ये पाटिया उलाड़ बज जाएगा। तमाशो कर। कभी अपने नाम का घमंड मत करना साहब, कभी अपने नाम का घमंड मत करना साहब, क्योंकि रईस नाम का लड़का भी 18-19 का पाना ही ढूंढ रहा है अभी। तमाशो कर।